Assène, base, assise. Ès'n assène n'èst nén boune. Son assise n'est pas bonne. Assurer, certifier. Dji pou vos assurer qu'èle èst boune. Je peux vous certifier qu'elle est bonne. Assuré, certain. Dji seû-st-assuré qui dj'é gangnî. Je suis certain que j'ai gagné. Assèwer, assécher. I faut assèwer l' tèrin. Il faut assécher le terrain. Assez, assez. Il a dèdjà assez su l' dos. Il en a déjà assez sur le dos. Assiète, assiette. Èm'n assiète èst vûde. Mon assiette est vide. Assimbler, assembler. I faut assimbler lès plantches. Il faut assembler les planches. Assintimint, consentement. Èle a dandjî d' s'n assintimint. Elle a besoin de son consentement. Assoûrd, désordre. Mès quén assoûrd dins l' môjo. Mais quel désordre dans sa maison. Èssôrcèler, ensorceler. Ès' feume l'a èssôrcèlé. Sa femme l'a ensorcelé.